कईं 10-12 दिन तक कोई का बाप से भी बाटी खवाए कईं? ये बाफी बाफी ने बाटी खाई लो, कईं 10-12 दिन बाटी खवाए कईं? स्वागत है आप सबको हमारा यूट्यूब चैनल इंदर पटेल के वीडियो में, जो मालवी भाषा को आज की तारीख में मध्य प्रदेश और इना भारत को सबसे बड़ो चैनल बनी गयो यूट्यूब, जिस पर मालवी भाषी वीडियो देखने वाला और हूँ बनाने वालो अपन इतरा है। मित्र हुण, ये जैसे ज राखी को त्योहार आयो अन म्हारी श्रीमती जी म्हार से न्यू पूछी रिया है कि काओ, तम म्हारी ने राखी पे कितरा दिन भेज दोगा? इन राखी पे तम म्हारे पावनी कितरा दिन भेजोगा म्हा पियर? तो मने क्यो कि एक काम कर, 2 दिन चली जाजे यार। 1 दिन तो जाए तो मजा कम आए, 2 दिन चली जाजे, राखी का दिन चली जाजे, अन दूसरा दिन सांझे, नी तो फिर तीसरा दिन सवेरा सवेरे उठीन जल्दी आई जाजे, जल्दी आई जाऊँ थारे लेने। तो कहे, "काओ, तम पहला तो म्हार 10-12 दिन तक भेजता था, अन अब 2 दिन ही क्यों भेजोगा? 2 दिन में कईं किक से मिलूँ अन किक से नहीं मिलूँ, अन म्हा बेन नान, म्हा भुआ नान, म्हा भतीजी नान, इनसे सबका साथ रहने के म्हारे 2-4 दिन, 8 दिन तो ज़्यादा नहीं तो मेलो तम।" तो मने क्यो अब 8 दिन मेलने का दिन फुर हुई गया, हवा हुई गया। अब 8 दिन मेलने का दिन, वो पुराना समय की बात हुईगी। अब कोई तू नवा नवी लाड़ी नहीं है तो थारे 10-12 दिन भेज दा। तो कहे, "तमारो कईं बिगड़ी जाएगो, 10-12 दिन म्हारे भेज दोगा, 10 एक दिन कदी हूँ रियूँ तो तमारो कईं बिगड़ी जाएगो?" तो मने क्यो म्हारो कईं बिगड़ी जाएगो, हूँ है ने, मने म्हारी विपदा उके बताई, म्हारी करुणा बताई उके कि हूँ जब सवेरा सवेरे इना गाय ना को गोबर वहाँ की जगह घूड़ा में लाखने जाऊँ तो मने क्यो ये अड़ोस पड़ोस की बेन, भाभी, भुआ न बहिना न जो दूसरी भाभी ना आई जाए, वी सब देखी देखी न म्हारे गोबर सोरतो देखी देखी न म्हारा दांत काढ़े। इका सरू म्हारे शरम आवे न वी कई के लिए, "यो कद तक मेलोगा? अब देखो, हम तो बाद में गई न, पहला आई गई न।" मने की ऐसी बात ना हो यार, तो इका सरू। अन दूसरी बात या कि म्हारा रोटा को कईं? ढोर ना के सुकलो लाखी ना, कदी निराव काटना की नहीं बने, तन म्हारा सुकला को कईं, हूँ कईं खाऊं? मने के हूँ रोटी बनाने जाऊँ तो के तो जाड़ी भस हुई जाए, आधी सेंकाय, आधी नी सेंकाय, कोई लंबोली हुई जाए। तो आ म्हारे नवी तरकीब बताई रही है कि ये काम करां। मने क्यो कईं? न्यू हूँ है ने 10-12 दिन सरू बाटी करी जाऊँ तमारे, बाटी करी जाऊँ आखी नरी ने उनके दोई टेम तम बाफी बाफी ने खाऊ जो जाना की ताजी की ताजी ज। मने क्यो बहुत अक्कल है वो थार में तो। मतलब तू बाटी करी जाए, 10-12 दिन तक हूँ बाफी बाफी ने दो टेम वीज खाऊँ, अन रांधने को कईं करूँ? तो कई मिर्चा से खाई लीजो, कोई दिन मिर्चा से खाई ली, कोई दिन गोल से खाई ली। अन चलने दो तम तो, अन घी भी ज्यादा पटकी लिया करजो तम तो। तो मने की तू ये घी का चक्कर छोड़। अन म्हार से ये बाफी बाटी ना नहीं खवाए 10-12 दिन तक, कईं ढोर है कईं हूँ? चाहे जदे ज बाफी बाटी 10-12 दिन तक, 2-2 3-3 दिन सरू तू असो कर दे तो चली जाए। तो कह के फिर तम म्हार बताओ कि म्हार 8 दिन तम कदे मेलोगा? तो मने क्यो अगर थका 8 दिन रेणु थो देवी, अब 8 दिन का दिन मने क्यो कि हवा हुई गया ना, अगर थका 8 दिन ने 10 दिन पियर में रहने को जो मन थो, तो तू थारी देरानी से लड़ ली, सासू से लड़ ली, उनने थारा ठामड़ा ठिकरा अलग फेंकी दिया। था साथे म्हारे भी अलग होणू पड़्यो। आज यो उको परिणाम है कि थारे 2 दन ज पियर में रेणू मिलेगो। अगर तू अपनी देराणी जेठाणी ना से न सासू से बनई न राखती अन भेळे रहती तो आज यो दन नी उगतो। हर साल थारे 10-12 दन भेजती थी वी अन अब थारे 2 दन में जाणू पड़ेगो। पहला तो तने बहुत अच्छा अच्छा सपना देख्या, मने क्यो कि इतरो सो आटो मसी लांगा न, मां दोई जणा फुलक्या करीन ताता ताता कने बठीन खाएंगा। बता, अपन अलग व्या ओका बाद में अपन ने कदे साथे रोटी खाई? हैं? थारे अलग होने में असो तक कईं मालूम कईं दिखी रह्यो थो कि हूँ तो अलग हुई जाऊँ, ते साल भर में ज महाराणी बनी जाऊँ ने महाराज मने कमा है न, यो है न, वो है न, फलाणो न, ढिमको न, हूँ ने सासू की क्यों सुनू ने, म्हार तो सब कर लांगा हमने। ये बात ना तने ज करी थी ने, अन आज साबू का ऊपर उन्हें जुन्ने साबू का चिपटा धरी धरी न्हई रिया अपन। ये दिन पहला नहीं दिख्या अपने कि अपन अलग हुई जाएंगा तो अपने आफत पड़ेगी। जदे उके समझ में आई कि हाँ, म्हार से गलती तो हुई गई है। और उने या भी प्रॉमिस करी है कि अब हूँ कोशिश करूँगा कि मने जो गलती करी है, वा कोई और नहीं करे। तो मित्र हुण, आसे चली रही घर गृहस्थी की गाड़ी, अन म्हारी लाड़ी का कहना में आई के हूँ नहीं मान्यो ने लड़ाई झगड़ा व्या घर में। फिर बई बाबूजी ने की दियो कि यार छोरा, था बर्तन अलग धर ले यार, ना अलग हुई गया तो अलग होना का बाद ऐसी समस्या हुण से दो चार होनू पड़े है। इका लिए संयुक्त परिवार में रो और घर परिवार के निभाइन चलो। सब एक दूसरा की छोटी मोटी बात लोग की गया, चार बर्तन रही, वहाँ आवाज़ होई सही थोड़ी बहुत, तो थोड़ी बहुत आवाज़ पर ध्यान मत दो और अपनी गृहस्थी की गाड़ी सब अच्छे तरीका से चलने दो। और सब भैया ना के इंदर पटेल की तरफ से नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।